Nah, nah. Sini perutku lagi. Ada rumah lagi orang, ada orang di rumah. Weh, kenapa? Macam itu kayak, iya, iya. Dokter, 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 dokter. Saya masalah, saya sakit perut. Oh iya, Pak. Oh, pasien baru. Berusaha dulu nih ya, biar ndak tahu, Kak. Pasti berusaha. Sakit perutku. Sakit perutku ini, sudah makan mangga, dan sakit sekali perutku. Ah. Oh iya. Mangga. Iya. Dulu nah, jangan. Coba angkat baju. Sini, sini, sini. Berdiri, berdiri, berdiri. Sakit sekali kah? Sakit. Tunggu dulu. Bagaimana rasa? Tidak apa-apa. Ada perubahan? Masih sakit. Apa? Sakit apamu? Perutku. Mangga yang sudah kau makan kah? Iya, mangga. Olokang kapang? Mungkin telo olokang. Tunggu dulu, kucari obatnya. Di mana? Oi, mau ke mana ki? Orang gila ini. Baik sekali. Bagaimana rasa? Tidak apa-apa.